Кай, ол өдек кыдыында ыттың уязы бооп турар ол бе, эбей? Чүге дээш, ол төрттөр ол. Бо аштан бээр бе, таш бээр бе? Ыттың уязы. Уязын истедип калды боор. Ам кошкараккым дуңмамны эмчиледип чорупкан ыян. Сайын-Белек дээр ыян дуңмамның адын. Ам дуңмамның база өшкүлери төрүпкен аан. Мээң база өшкүлерим төрүпкен, дуңмамның база. База бо эрткен чайын база бичии тургаш, бир черге барган-на кижи мен. База силерни таныыр мен. Бажайын база, Буяаразын таныыр мен. Бо хураганнарын салыптарга, улгадып берген, салыптарга, Буяара, дуңмам, мен дээш айдап кээр чордувус. Ам диистиң уязы чок бе? Диистиң чок. Чүгле крышага, яан. Чүге дизе ол кежээ чемгерип, даштын үндүр каптар чорду. Оон крыша кырында үне берди. Чоочон чугаалап турган. Ам сен ам чаа болза, каш анайлыг сен? Чеди анайлыг мен. Ам өшкүлериң чок бе, улуг? Улуг өшкүлерим бар, яан. Улуг өшкүлерим сергелер-дир чүгле. Чүгле. Сергелер бар аан. Анда узун мыйыстыг, селеме мыйыстыг өшкүвүс турган, сергевис турган. Ол сергевисти өзеп каапкан, яан, эре сугап барган дуңмамның ачазы. Харың кажыл? 6 харлыг. Ам кажан школа баар сен? Келир чайын школа баар. Ындыг бе? А кайы суурга өөренир сен? Мөген-Бүренге өөренир мен. Мөген-Бүренге бе? А Мугур-Аксыга өөренмес сен бе? Мугур-Аксыга келир мен. Дыштаныр мен. Оон хоорайже өөренирде, дуңмамны черле дыштандырар мен. Дуңмам нянялаар мен. Чамдыкта хоорай чеде бээр мен. Чамдыкта дуңмам бээр, Мөген-Бүрен чедип кээр, Мөген-Бүренде авам суг меңээ бажың тудуп берген. Яан. Ол бажыңның соңга-канчазы чаа, чүгле кижи кирбес кылдыр шуптузун, үттерин шуптузун дуглап каапкан, яан. Ындыг бе? Ынчап келирге ам суурда бажыңың база бар, өшкүлериң база бар шээй, эбей? Анайлар улгадып берзе, мен ам келир чайын мен ам бирээни ажар мен. Я, мээң ам дуңмам безин улгадып берген. База өөренип-даа чоруптар. Оон угбам тургаш, мен өзүп кээр, угбам ам, ол Кызылда бажың тудуп алган кижи угбам. Оон ол бажыңче чоруптар. Мен болза Мөген-Бүренде бажың салган аан. Оон акым тургаш, акым мээң чанымга турар. Акым мени өөредир. Школаже. Мөген-Бүренге тургаш, акым-биле. Угбам биле Саша, дуңмам. Дуңмамны угбам нянялаар, яан. Авам суг база көдээге, авам суурга чурттаар, яан. Ачам аалга, мен чамдыкта дыштаныр үеде аалче үнүп кээр мен, дуңмам база улгадып кээш, база аалче үне бээр, яан. Улгадып бээрге база өпей-оолдуң кадаа база ужупкан. Ам дуңмамга авам бассейнчик садып берген. Мочалка база садып турган. Ол мочалказындан чугдунуп тур, яан, олар. Бээр улус кээп тур бе? Балыктаар-булуктаар улус? Келбейн турар, чүгле дүүн кежээ бир машина келген. Чүгле чаңгыс кижи бар чорду. Чаңгыс кыс кижи бар, оон бичии кыс кижи уруг бар. Мен хире. Айтырарга, каш харлыг сен дээримге, 6 харлыг диди. База.